Uh! Dulon. Oi, dulon, dulon, dulon. De godden ovtta. Dá nohke luođat, nohke luođat. Hei. Oi. Nuo, live. Dál mii galgat olbmát bivdit návddiid. Ja mis eai leat mahkáš hommát. Ovdal mun gal lean bivdán návddiid, mus gal ledje revolver ja veahá mat. Dakkár veahá ođđaáigásaš birut. Muhto dál dat lea dal min, jus dal leat čuvvon daid mu bivdemiid ovdal, dieđát ahte mis sáhttá allaskuvlačuoggáid nai dinet. Mii dat lea diibmu? Ja allaskuvlačuoggáid dat nai sáhttá dinet. Dál mis jura árbevirolaš bivdu, na dál, dás 60 oahppočuoggá lea olles jahki. Sáhttá dinet olles jagi oahpu otná bivdduin. Die lei nu galgá vuolgit geađgái. Geađgi lei. Go lei maid nu masturánta, maid eai ruohki geađgái ja Elle. Go lea min bivdobáiki, dat lea oalle lahka. Dál mis lea dušše dakkár juoksa. Eai leat mahkege ođđaáiggi hommát, dološmállet juoksa, gea, lea vel gorrojuvvon gitta. Guvttiin muorain dahkkon, mat dat leat, gal soahki ja vel gal beziin dahkkon. Dan mun in dieđe. Dat vurdet oaidnit. Mat dál árbevirolaš návdebivddu, das oaidná olu vuordimin. Eai ja ba nuvttá návddit goit. Jus dan jáhkkibehtet, nu gal. Geahčastit vos gal diimmu, maid Facebook lohká. 6 minuhta geahčen dat bohtet návddit. Prevalle lea dat mu muŋgá oidno, duollo mu muŋgá oidno duollo. Amma dat návddit nu visot, dat muŋgá. Ii, mii dat min muŋgá, dieđusge. Dieđusge leago mu muŋgá, Golstrømmi muŋgá. Ale buori, mun leange čiehkan, nie go poliisahelikopter go livččii oaidnán, de girdán ii. Ja nie fiinna, bidjan guosa vuollái. Ferten gal mun vuolgit njáhkat. Mun njáhkat ferten. Dulon jo. Hä? Duoppe gullojit návddit. Duplis. Na dá rieban. Gosa manai rieban? Das livččii boahtán buorre fiinna dakkár riebangahpir. Dáppe lea die návdi. Gos dat návdi, gos dat lea? Dulon. Dál. Dulon. Gea. Olles valvi, hä? Uh! Dulna. Oi, dulna, dulna. De godden ovtta. Dá nohke luođat, nohke luođat. Dulna, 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 dulna. Dulna, dulna, dulna. Uf. Mus ii leat šat heagga, mus ii leat šat heagga. Mus ii leat šat heagga. Mus ii leat šat heagga. Dulna, dulna. Ale, ale mu gotte, ale mu gotte. Uf. Huh. Uf. Dat ges dál, olbmát. De mun lean moadde návddi goddán. Diet njuolat, maid mun lean váldán, dat ii soaba mu bissui, hä? Ii go dat leat buggemin, dulna, leago duohta, hä? Ii, dat ii leat buggen. Ja mun gal dieđán, dat bohtet fas. Ale, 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 ale fal bá. Gea, dat ii soaba, hä? Ii. Dulna. Ferten daid váldit viđe hođđa. Gea. Adda lei gal dihte. Gos dat valvi láhkai, ja gea, gos dat gildet. Ja mun báhčen guokte, báhčen die návderiebu. Gos dáppe galget vel moadde leahkit. Gos dal dat vel leahkit. Ai, eanet go golbma. Nie. Diet gal jámii, báikái dal godden. Geahčas dál gold. Dulna jo. Mu vuosttaš gold trophy. Nie. 1500. Dulna jo. Ja mun lean dá maid manai báhčen dá ovtta návddi, mii manai eahkes guli. Ja niskat. Leago dat riehpu jápmán? Lea. Eagal. Ruohtastii várra, ale ma lea. Gosa dat návdi manai? Doppe lea dat návdi seamma sajis, gos mun álgen dego. Geahčas, dulna. Doaine, mii leat dán njeallje. Oi, dulna jo. Projekt. Olu giitu go čuovut mu, Pulk. Pulk. Projekt, Remi. Ja nokki ja guokte ko. Projekt Pulk. Manin guokte u leat bidjan nammii? Iige dan somá, sii váldán pulk, mas sii okta. Maid mun lean hui viissis, mun lean ieš homma na maŋŋel, mun lean hui viissis go mun, ja go mun measta árvejin juo. Mun lean hui viissis, vai mun lean, mun jáhkán 2000 dohko maŋŋel go Instagram bođii, goassá dat lei, 2009, 10, de mun ráhkadin, mun nama bidjen Idivuoma, mun lean vuosttaš gii gergen Idivuoma nama váldit dohko. Snapchattii mun gergen Idivuoma nama váldit. Mat dat vel dego báikkit, gos mun gergen Idivuoma nama váldit. No, mat dat vel gos dat viissis, go ráhkadin kontto dakkaviđe go bohte hommat. Twitch, vai mun jáhkán Twitchis gávnnat dego Idivuoma ge Twitchin homma. Joo, ja mis dat lea odne gal árbevirolaš návdebivdu. Mis eai leat odne makkárge gal ođđaáigásaš doaimmat. Hommat. Dá mis lea duššo juoksa, árbevirolaš juoksa, iige mihkkege. Lea mis gal dat lea, dat ođđa málkit. Dat lea mii oaidná seavdnjadasas. Olu giitu, Zuban Ziggy. Dus dat lei fiinna namma. Na, iige doaimma guhtta diimmu, sul lei makkár kárášjohkalaš. Hä? Dieđusge buoret go Guovdageaidnu, jus nu dadjá. Varas baika duolle. Gos dat leat dat návddit? Doppe go sarvva. Ja mii sarvva bivdit vuolgit. Geahčan kártta gosa mun lean mannan. Go mun jorggan mus diehko guvlui. Ja go oidnojit go baikkat. Veahá baikafetiš, mun liikon baikka havssestit. Varas baika duolle. Mun sáhtán Toronto gávppi, mun sáhtán gávppi eai sponsor, mun sáhtán sponsordieđu dál bidjat. Sarvva mii eat olle. Dán geardde gal, mun váldán, nu gal gokte, mun váldán oastit munkkaolbmot dan čázi juhkat. Juo galgá harrat. Čázi mun dál juhken, odne sponsor dalle Guovdageainnu suohkan. Gii midjiide sádde dan nuvttá čázi. Giđa beallái láve heittot čáhci leahkit. Mii leat šaddan čázi vuoššat. Muhto muđui olu giitu. Juo, dat gii vissa ii lean álgomielde rájen dál. Álgomielde rájen, álgorájen mielde. Álgorájen mielde, juo, nu galgá dadjat. Ii leat nu álki dat giella. Álgorájen mielde, mus odne go mis šaddá hui árbevirolaš bivdu, dat lea, sáhttá dinet hui olu allaskuvlačuoggáid. Geahča, dáppe lea hirbmat návdi leamaš. Čurvestit. Odne go árbevirolaš bivdu. Ai, na dat gal diŋga mii lea, dat lea mu Range Master. Juo lea sul lea blind, mus Range Master. Vai mii lea? Leago namma Range Master, dat lea DLC. Mus dat gal oaidná, mun lean bargoolmmoš, mun gal oainnat dinen dávás ruđaid, mun sáhtán oainnat DLC:id oastit. Go muittán dalle dolin go olmmoš lei studeanta. Dalle gal lei šaddat veahá maid hálbbes spealaid speallat. Ii sáhttán ovttage DLC:id viežžat. Ja lei šaddat, muhto dalle dolin mii gal láviimet crackit min spealaid. Ja crack, mun in meinne dan narkotihkka crack, muhto neahta gaskka lobihemet viežžan prográmmaid ja spealaid, en diehtá, ahte mas dat lea sáhkan. Ja in mun gille nu jitnosit dáppe crack birra sárdnut, mus duolle leansmánni kantuvra nuppe bealde seainni. Doppe han go čuovggai eske, no doppe leat olbmot barggus juste dál. No nohkká guokte, jus dat hálida, mun sáhtán du krossa viežžat. 1000 ruvnno máksá, mun viežžan krossa. Dat leat dávás gipsaseainnit, gipsplátet duot. Ii go čorbmalit ráiggi. Ja jus lea olmmoš gean dárbbaša, jus dárbbaša olbmo viežžat doppe, jus oahpis šaddan arestii. Sáhtán dan nai viežžat. De mun válddán nuvttá go juo krossa viežžan. Mii dat rieban, gosa manai rieban? Duolle manai. Ii mus go šaddan riebangahpir odne ge. Dál leage sarvva ge. Deiven mun goit. Mun dihten dan. Die dat manná sarvvariehpu. Ja mohkasii juste guvlui. Go mii dan guorrat, mii dárbbašit riebana gávdnat. Gos dat manná? Jogo jámii mu sarvva? Okei. Varra dáppe, nu. Ii, nu. Juo. Ja die leage mu rieban. Na gal dat oaidná mu. Árvidan imaštallá, mii duot lea, mii duot lea. Maid dat sarvva ges duosa livvai? Mun čurvestan dalle riebanii. Juo, imaštallá riebanriehpu vuolá. Sihko, juo. Maid dat duot sarvva duosa ges livvan, hä? Ja njuolla vel gilgii darvánan. Hä? Dat lea imaš. Geahča man guhkkin die lea rieban. Gullágo dat mu, dat gullá mu jienaid. Dat gal. Ferte vuođđut riebangahpira, dego heaitán atnádii. Die lea, juo. Okei, 20 mehtera. Duolle na. Ja mun lean njáhkan guhká, inge deaivan. No mun manahin dan mu riebangahpira, ii boahtán mihkkege. Guhkás go manai mu rieban. In mun ge ban deaivan ge, hä? Duolle oidno mannamin ge. Báhčen lea vuollegii. Ja mu sarvvabierggu min go viežžamin.